Ole dadinggu, takalada ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Weyewa. Tomanda tarenge po ne li'na Morinda Yesu Kristu, mainda kata sambayang. Sambayang. O Mori, na rapa kaloga awa'ina. Kana panunga maga, kamarenge na li'i bisa li'i madi na lunggu limanggu. Tulu mawaini Ngeomu Matua, kamabondala we ate dana ma ia ata ia ata, ga'i kamawaiko ge bampakako we toleka ma. Limagu Ama, rengeki matabaya ma, ku oipu sala bo kalaparai ma, oro ngarna Ana Manimu Romba Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, ne li'na Miori parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat, ne judulna lungguina we, Wassi Wekkina. Tadeke wa'i wali surata Kira Ndadi Mema, suratana Amsal Salomo, kawuku a 23, mata aka 1, dukini mata a 11. Na pakananunda ne beina ne'e, tadeke wa'i wali mata aka 1-na mono aka 3-na. Lungguina li'na Miorinda. Bau nga'a marenga-denga kona maromba, ata mato, matara panduwe ndida amatu wukuna panga'a. Nda nggiru kawi panga'a amanggolona, ida panga'a akolowi. Ole dadinggu, ata pareta atorona bendera, apagenawi ngaraduka pawaina toro ba ata botowa. Ainana uma, ndara pakaletena, nga'a panga'ana, lapata wade-wade. Kanyawe, bata etako tolekana na ata pareta, na matungge andua mbarana. Nyakido, wa'i kaina ata amaniri ngge ne toleka ainana. Apa kadayowa aina. Oro ainana, na elengge ngindina, ngga'i kaku pagai denga ngge ne tolekana na ata pareta, bendera lungguina ngge. Ole dadinggu, noto ngge ito ngarakua tambei kai ngge ne toleka ainana, tolekada ida bendera ata pareta. Bata etako ne tolekada ata pareta, na tuba we bata wassi wekkina, bata pattu wekkina. Netina Salomo na palolo ngge lara, kanda tamaniri kangge ne apa we pa'eta wainda mata, tutu toleka ata bendera ata akole ngge. Ngarakua ae kagai pa'eta wainda mata, nda nangindi kiwe andua, taka angindi wanda mbara kanggoula ngau. Ole dadinggu, toleka amba bumbayo, nyakonya na mananda taka ngge. Mangeda ata ambaranda. Taka apa we ne amananda na lunggu painda, bana oko ngge nangindi wanda mbara kolo mono pawara kadenga. Oro ainana, mainda kata dengi manakata, mono patulu wali mbara Iala, ngga'i kata pande pawassi wekkina, pattu wekkina. Bata maniri ko ngge tora ata, baku ole dadinggu, mono bata kanggoula ngau ko ngge tora ata, nangindi we karoduka ate mbaranda. Pakaroduka ate denga we, mono nda nangindi ke we pakalada ate denga. Amin. Mainda kata sambayang. Mapamalangi nggoe manawaramu Mori, mo palolo maga lara, ngga'i nanggu kamawassi wekkina, kamapattu wekkina, kanda makanggoula ngau kangge, apa pa'eta wai ma mata. Netina li'imu bondala mawe ate dana ma, kamakolona pawisi mondakata bamapakako we. Limagu Ama renge matabaya ma, madengi ma. Oro ngarna Ana Manimu, Maromba Yesu Kristu mapene ngge sambayang. Amin. Nduka kina ole dadinggu ne li'na Miori parengenda ne lodo, nda bulaka ngge like we, subscribe we, mono pangindi ge paratu ngge mbara ole dadinda wadeka. Oro ainana, ta marenga-denga bangge ne YKB Sumba, matatalar ngge ne li'na Miori na Maromba Yesu Kristu. Maringina.